Јакшылар, јерлештер. Бӱгӱн дезе газеттерде ӱзе јарлап калды Австрияныҥ, оноҥ дезе телевидениеде, ӱзе СМИ-лерде Австрия вакцинироваться этсин деп албатыны јӧмӧп јады. Оноҥ эмди лотереялар организовать эдип јат, эҥ јаан приз ондо Volkswagen Polo автомобиль, јап-јаҥы, экинчи приз дезе iPhone телефондор, 12-чи ле 11-чи модельдер. И оноҥ дезе, не, мен бу поездте барјадым, кӧрӱп турган дейт, тӱрген. 200 километрге јуук барјат. Вот, бӱгӱн менде ӱредӱ, немецкий тил, литература. Вот, и ӱчинчи приз дезе кандый да курорттор, неге, круизный лайнерге путёвкалар ойноп туран. Вот. Мен ондо туружарым, мен эки катап уже вакцинированный, је, не, маат јок дезеҥ чи. Айфонды ойноп алзам тыҥ туру. Вот. Удабас менде экзамен болор, 10 октябрьда, немецкий тил, јаҥы уровень B2, и оноҥ ары C1 болор. Вот. База не солун-собур. Не кайкамчылу болды, ол камык миллиондор акчаны јӧмӧй ӱлейле. Ол Прусаковала кучунду јӧптӧшкӧн улус болгон. Прусакова болзо Алтайский крайдыҥ, ондо дезе Аржан Бакрасов канча-канча депутаты, Госдуманыҥ депутаты болгодый. Ол просто акча јуунадып јаткан улус не. Вот. Ондый солундар бисте. Јакшы јӱрӱгер, јаҥыс Барды јӱрӱгер. Бисте дезе эмди «Австрийский Алтаец» деп Instagram каналда бойыстыҥ аккаунт бар, ары база подписываться эт. Јакшы јӱрӱгер, Auf Wiedersehen.